መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም ቀድረ ሰላመት ለከበጦ ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት ናይ ዮም ጸብሐት በርናምጅ ትግሬይት ግነ እሰብዴቱ ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። እብ መናሰበት ዒድ 29 ሰነት ሕርየት ኤሪትርያ፣ ሩአሳእ ድወል ወሕኩማት ልእከት አሰናይ ነደው። ምልክ ስዑድያ ሳልማን ቢን ዐብደልዐዚዝ፣ ዌርሳይ ኩርሲ መሐመድ ቢን ሳልማን፣ ርኢስ ጅምሁርየት ምስር ዐብደልፈታሕ አልሲሲ፣ ርኢስ ጅምሁርየት ኩርያ ሙን ጂ ኡን ወርኢስ ቱርክያ ረጀብ ጣይብ ኦርዶጋን ዲብ ልኡከቶም፣ እግል ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ታመት ዓፍየት፣ እግል ኤሪትርያ ወሸዕበ ሄኒ ሰላም ወርእየት ተምነው። ለሩአሳእ እብ አተላላይ ዕላቃት ድወሎም፣ ምስል ኤሪትርያ እግል አጣወሮት ወሰደይት ሕድ ዲብ አተረዶት ለቦም ምራድ ወመዳላይ አከደው። ኤሪትርያ ዲበ ለሐልፈ 29 ሰነት ናይ ሕርየት ሰኖታት ዲብ በርናምጃት ተጥዒም ዐቢ ዐውቴ ክምሰል ሰጀለት፣ ዲብ ውዛረት ዓፍየት መስኡል በርናምጃት ወጠንያይ ተጥዒም አሰይድ ቴድሮስ ይሕደጎ ምስል ኤሪና ዲበ ለወደየ ህድግ ሸርሐ። ዲብ ሰነት 1991 ልትሀየብ ለዐለ ጅንስ ተጥዒም ስስ ዲብ ተሐተ ኦሮት ሰነት ለዕምሮም አግሩዝ ለዐለ እግሉ ደረጀት ሄኒ 9.4 ምእተይት ሌጠ ክም ዐለ ለሐበረ አሰይድ ቴድሮስ፣ ዲብ ሰነት 2002 እስክ ሰነት 2019 ዲብ ወክዱ ክምሰል አህምየቱ እብ ውሱክ በርናምጃት ተጥዒም ወአድውየት ጅንስ ተጥዒም ዲብ 13 ደረጀት ሄኒ እብ ሐድ ኦሮት አልፍ ምእተይት እንዴ ወሰከ 98 ምእተይት ክምሰል ባጽሐት ተፋሲል ወደሐ። ተጥዒም ድድ ለልትሀየብ በህለት ጸሊም ከበዲ ዲብ ሰነት 2002 ተጥዒም ድድ ኢንፍሉዌንዛ ጅንስ ቢ፣ ዲብ ሰነት 2008 ተጥዒም ድድ ሮታ ቫይረስ ወድድ ኒሞኮካል ባክቴርያ፣ ዲብ ሰነት 2018 ተጥዒም ድድ ሕማም ይብሶ ሄኒ፣ ዲብ ሰነት 2009 ክምሰል አስተብደ ለሐበረ አሰይድ ቴድሮስ፣ እሊ ምስለ ቀደሜሁ ልትከደም እቡ ለጸንሐ ናይ ተጃሜዕ ዲብ አድመኖት ዓፍየት መዋጥኒን እብ ዓመት ዲብ ዓፍየት እማት ወአግሩዝ ሄኒ ፍንቱይ ነቲጀት ዐባይ ክምሰል ወደ ሐበረ። ሕኩመት ኤሪትርያ እግል ተጥዒም ክምሰል ሕቁቅ ለከድምቱ ለቤለ አሰይድ ቴድሮስ፣ ጃሜዕ አሳስ ናይለ ስጁል ለህለ ዐውቴ በቃዐት ሸዕብ፣ ሕኩመት ዲብ ዓፍየት ለትሀይበ አህምየት ውቅል፣ ተጥዒም ዲብ ክል ደውለት እግል ልትባጻሕ ለገብእ ጅህድ ሕሳብ ውዛረት ዓፍየት ወብዕዳት ክምሰልቱ ወደሐ። እትሊ ባጽሓመ ለህሌነ አወላይ ርብዕ ሰነት ናይ ሰነት 2020 ለደቀበ አህምየት ዲብ መዳፈዐት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ኮቪድ 19 ምን መጸንሕ፣ ዲብ በርናምጃት ተጥዒም ፋግራሙ ለህሌነ መምሬሕ እበ ለለተምም ገበይ ላኪን ዲብ ኩለን አቃሊም ልተላሌ ክም ሀላ ሐበረ። ዲብ ለትፈናተ ምዴርያት አቅሊም ምግብ፣ ቅብለት በሐር ቀየሕ ወጋሽ በርከ እብ ደረጀት ማይ እግል ጉድኣም ሰደይት ማል ወመዋድ ገብእ ህሌት። እብ አሳስ እሊ ዲብ ምዴርየት ገላ ነፍሒ ስካን ዐዳ መናጋ 36 እልፍ ናቅፋ፣ ዲብ መርሐኖ 13 መአሰሰት ቤሕታ ለአፍገረያሁ 23 እልፍ ናቅፋ፣ እተ ክምሰልሁመ ኦሮት መጣም ሕሱር ለትበረዐዩ ሰለስ እልፍ ናቅፋ ልትከፈል ዲብ ሀላ፣ ዲብ ዐዲ ሽማግሌ ምዴርየት በሪል 76 እልፍ ናቅፋ፣ 508 ናቅፋ፣ ዲብ ጸዕደ እምባ እግል ስማ እግል ተሽላሌ ሐዜት መዋጥነት ለትበረዐቶ ሐምስ እኩል ተሀየባ። ዲብ ምዴርየት አቁርደት ድጌ ውሕደት ክፈል ዴሽ 96 ለትበረዐው 174 ኩንታል ፊኖ፣ ሐሪጭ ማሼላ፣ ዐደስ፣ ሱከር ወ604 ሊትሮ ዜት እግል ሕጉዛም ልትሀየብ ዲብ ሀላ፣ ዲብ መዲነት አቁርደት ለሀለያ መሓብር ተዓውን አቡነ አረጋዊ ገብርኤል ገረ ሰማዕታት፣ ክልኤ መአሰሳት ተውዜዕ ቢራ ወተጃምዒ ውሳም፣ ዐውል 77 እልፍ ናቅፋ፣ 120 ኩንታል እክል፣ 480 ኪሎ ዐደስ፣ ዲብ መዲነት ባርንቱ ዲበ ሀለው አንፋር መሕበር ሰማዕታት ደምበሌ ሳይን፣ 15 እልፍ ናቅፋ ለዐውል ሓጃት ተሀየባ። እላ ክርን ገቢልታ። እብ ደረጀት ዐለም ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ዲብ ዝያድ ሐምስ ሚልዮን ዕልብ ለሞተው ሄኒ ዲብ 330 እልፍ ጸግዖ ክም ሀለ ዲበ ልሸራሕ እቱ ለህለ ወክድ ዲበ ለሐልፈ 24 ሰዓት ድወል ግብለት አሜሪካ ዝያድ ናይለ እበ ገሽለት ክቡድ እዙያት ለህለያ ድወል ቅብለት አሜሪካ ወአውሮፓ ለበዝሐ ዐደድ ገሽለት ሰበት ሰጀለያ ለእግዳ መራክዝ ገሽለት ኮሮና ጋብአት ሀለያ። ዲብ ግብለት አሜሪካ ዲበ ሐልፈ 24 ሰዓት ዝያድ 32 እልፍ ሐዳስ ገሽለት ክምሰል ሰጀላ ለሸርሐው ተቃሪር ዓፍየት፣ ዝያድ 21 እልፍ ምን እሊ ዲብ ብራዚል ክምሰልቱ ሸረሐ። እብሊ ሄኒ እብ ዓመት ሐድ 294 እልፍ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ስጅልት ለህሌት ብራዚል፣ እግል አሜሪካ ወሩስያ እንዴ ተለት ዲብ ሳልሰይት ደረጀት ባጽሐት ህሌት። ዲብ ብራዚል ዲበ ሐልፈ 24 ሰዓት ዝያድ 900 ነፈር ሞት እብ ኮሮና ቫይረስ ሰበት ሰጀለ ዕሙማይ ዕልብ ለሞተው ዲብ 10 እልፍ ውሱክ ሀላ። ዲብ ግብለት አሜሪካ ለትትረከብ ደውለት ፔሩመ ዕሙማይ ዕልብ ለሐመው ዲብ ዝያድ 100 እልፍ ውሱክ ሰበት ሀላ። ለደውለት እብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እብ ክቡድ ምን እዙያት ለሀለያ ድወል እግል ኢትግባእ ልትፈረህ ሀላ። እብ ጀህት ብዕደት፣ ሕኩመት ግሪክ ክም ክፋል ናይለ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ዳፍዖት ነስኦ ለዐለት ሐዚር ማሕበራይ እቅትሳድ ለከልቀዩ ድቁበ እቅትሳድ ድወል እግል ሸነቆት ነስኦ ለህሌት ናይ አርህዮት ምስዳራት፣ ለግዳ ዔማት ማልየት ላቱ መጃል ሲያሐት እግል አትፋዝዖት ምነ 15 ዩልዮ ምስዳር ክምሰል ነስእ አተአመረት። ህንድ ክጡጥ ናይ ጅዋ ሰፈርያት ጥያረት ንዙም ማሕበራይ መትራየም እበ ለልሓሽም አግቡይ ምነ ለመጽእ 25 ማዮ ፍቱሕ ክምሰል ገብእ ሐበረት። ሩስያ ወቱርክያ ዲበ ሊብያ ትሉሉይ እትፋቅየት አብጠሮት ዘበጥ እግል ልግባእ ክምሰል ለአይዳ ሸርሐ። ውዘራእ ሕስር ካርጅየት ክልኢተን ለድወል ዮም 21 ማዮ ዲበ ለወደወ ናይ ቴሌፎን ህድግ እትፋቅየት አብጠሮት ዘበጥ ዲብ ድዋራት መዲነት ትሪፖሊ ገብእ ለሀለ ህጁማት እግል ለአይዳሁ ወእግል ልህዳእ ክምሰል ቀድር ሐበረ። ርኢስ ቱርክያ ወሩስያ እግል እሊ ለለአደቅባ ለሀለያ ዲበ ድወል ገብእ ለሀላ መትአታታይ ዐሳክር ካርጅ እግል ልብጠር ዲብ ዮም 20 ማዮ ሐቆለ ወደያሁ ቱ። እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመራሕ መትቃውማይ ጀሀት ሊብያ እግል ዓሲመት ትሪፖሊ እግል ራቅቦት ምን ሰልፍ ናይ ሰነት 2020 ድቁብ ሐርብ ወዱ ክም ዐለው ተቃሪር ሸርሖ። ቀደም ሰማን ሰነት ዲብ ሊብያ ለጀራ ረብሸት ዕስክርየት ወአምን እግል አትህድኦት ገብእ ለጸንሐ ጅህድ መንጠቀት ወዓለም እስክ እለ ፍገሪት ኢትረከበት ምኑ። ናይ ደንጎበ ከበር፣ አሜሪካ እግል ጀዚረት ታይዋን 180 ሚልዮን ዶላር ለዐውሉ ጥውር ቅዋት እግል ተእዝበ ዲባ ቀርርት ክም ሀሌት ልትነሽር ሀላ። ለእብ ሰብማሪን ክምሰል ለዳሌ ለልሸራሕ ጽዋር ዕላቀት ዕስክርየት አሜሪካ ወጀዚረት ታይዋን ዲብ አተረዶት ሆታይ ዱር ክምሰልቡ ሰብ ሰልጠት ናይለ ጀዚረት ለሐብሮ። ምናተ፣ ለምስዳር ዲብ ፍንጌ አሜሪካ ወቻይና ለትበጽሐት ኢመፋህመት ዲብሎማሲ ዝያድ ለከይልም ክምሰል ቀድር መሐልሊን ጌሞ። ጀዚረት ታይዋን ክፋል ምልክየታ ክምሰል ተ ለትሸራሕ ቻይና እግል እለ እትፋቅየት ሐዳስ ክምሰል ትትቃወም ሻርሐት ህሌት። አሜሪካ እንዴ አቀደመት እግል ጀዚረት ታይዋን ናይ ቢልዮናት ዶላራት ጽዋር ሐቆለ አዝቤት፣ ምን ቻይና መቃወመት ክምሰል ገብአት ዲባ ተቃሪር ለአፍህሞ። ሐይሳም መተንስየት ናይ ዮም ጸብሐት አክባር ትግሬይት ዲበ ለታምም ሀላ። አዜ ምስል ላተሌ በርናምጃት 29 ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ ናሉ።